Quri so limuk, limuk so hiluy ka? Hiluy hmi. Limuk so kama? Kama hiluy hmi cbiyaw. Uka, uxay. Limuk ka, so limuk hnu hmi cbiyaw tah tunux. Tmalu. Limuk ka nadah tunux kiya? Tunux hmi kiya. Tmalu. Kiya ka sbari daha qridil ni. Ddiyun so pshada, hay. Pshada. Kiya ka ddiyun ta pshada hmi malu bi. Wa uka da, niqan han aku wada, ya bi ima da wada mda mguy. Skuway tan saku mi uka da. Nawi qmqah kiya miyah umowi kiya hay. Uwe bi. Ya bi ima da, hawan bi. Niqan han aku. Ni so kiya limuk. Limuk mi so manu nadas dsun so miyah smray mi muda so mstrung risaw uwa. Ndamu wa. Asi ka ngalun tama bubu kiya. Uxay yaku madas. Ngalun tama bubu. Soki, pucing, pupu, bkaruh, kiya kana ka ddiyun limuk. Niqan ka bkaruh. Bkaruh uri. Diyun daha tmabun hmi. Ana manu. Biqun bubu kana hmi kiya nari iqli uwa. Nari risaw. Risaw ka muway. Muway kika. Muway uwa. Muway bubu da. So kiya. Sngkla kiya ku cucang, sngklaan kana. Rudan ku da hmi. Iya wa. Nansay ku da. Ndaan namu kiya ya mu rudan sbiyaw. Ndaan nami kana da ni. Ndaan nami kana da cucang. Ima ka Natsuko nsa su? Laqi Saidang. Uwa Saidang. Oh, Natsuko. Wada huqin snduray balay. Mtna yaku. Natsuko uxay. Icing, nqridil Icing. Nangal Icing hmi kiya. Mi ini Seko tuhuy Walis Pawan. Ah? Ini Seko, hay. Daha Icing. Walis Pawan pa? Walis Pawan ima? Uxay susa ima. Walis Ngangah. Ni Seko kiya han. Ini Seko. Ni Seko. Jimi ka wada ngadun Walis Pawan. Walis Ngangah da. Walis Ngangah. Walis Pawan. Walis Pawan, Walis Ngangah so nami hay. Wada snduray ni Natsuko. Wada snduray bi ni, ya bi ini dhuq kay koen wa. Oh. Nusa ta. Oh. Ya bi ini kaget. Ma su mkla? Pihan ku daha dengwa. Oh. Uka da sun ku daha hay. Oh. Pihan ku daha dengwa. Mntna knkawas namu? Mntna, mntna. 今何歳ですか。 Yaku, mingkok ku 22年. 22年 ku. Ah, 23年, 23年. Tai, spuh bi na. 今89歳です。 89 da, nduwa. Na. Kiya hay. 民国23年。 89。 So kiya ka hiya uri da. Mntna knkawas namu hay. Mntna. Nusa nami tuhuy hiya cngkawas. Mudu sa. Mudu sa wada snduray bi. Snduray bi. Ya bi ini dhuq kaget na aw. Niya dengwa daha uka da sa. Ini nami klai. Kla dokyo namu, supu namu muyas cbiyaw. Ini nami puyas, mi qduriq nami. Naqih ami sbiyaw. Ptuluk ka tah tunux mi qduriq da. Kika ini nami puyas bi da. Ptuluk kami tah tunux. Mniq inu ka sa namu muyas sapah pyasan? Toda. Toda hay. Dhiyaq hari hmi kndadah Truwan musa Toda. Tlukun sensei uri. Msangah mi, ni alu ka nduru nami uri. Nduru nami nanak. Oke daw. 還有要補充的嗎？ 沒有，應該沒有。 好, mhuway su balay, tanta pprngaw jiyax sayang. Mi kari su isu daw, mrimax kari Sediq mi kari Seejiq. Uxe. Truwan da, hay. Truwan dmi. Ini so Truwan kiya hnang su, hay. Ini sa aay kida, wada ku malax da. Nsaw ku kiya han. Wada su likun. Wada laxan kida. Aay sa ku hmi han ni naeh nsa ku han. Msang ka snaw mu pihta da ni. Kiya ka wada mlaxan kida. Ma su na ksngun uri, rmngaw kari na. Naqih bhangan sa. Naqih bhangan sa. Hawan ba kida. Dwa bi uri hawan. Hawan balay da. Hnang hniti rudan sbiyaw hmi. Ini ada kena hdaya wah saya. Saw kiya na wah. Saw kiya ka Natsuko hmi. Saw kiya kana na daya. Saw kiya na kari daha. Taka ka Watan Seedang. Iya. Mi Uma qridil na. Saw kiya kana na ini daha daha. Mi Tumun. Wakay hari kida dhiya. Wakay kida. Laqi kida. Laqi kida. 好。